Kyo di bun blom ni mo, i yoi de pa FEBC lang Manila, kung Philippine, ple le ham, teng ku cha pi wai ke ton che ha. Ram rong wa wai e kei ting yap khap ka ngi ham kyo di bun blom ni ton che na. E nang yau e ting yau ham kyo nya khai tang ru mai e, upa de ui sngai, tang sngai tok kya, sngai sani, sngai taning nui ha. E nang bun e ting yau lai tang ham khu jem, mita 22, mika hak an 13.87, khnyi an 7 gai to, 7 gai le 15 menet u bok, ka sem an 9 gai to, 9 gai le 15 menet u bok ha. Tang khap ka ngi le ni, kei no de blom bioi, nang ka bun blom, kei no nu no nyap, nang ka bun no te khui, au i mo nyi ong, nang ple le ham cha bi wa e ton che ong. Chau Yesu ka me un au, kheng bek yam an hai da un, kon de ke ma an ka me, an chau miat dang ja po khai. Mo an ka me au, mo an ka me au, mo an ka me au, kheng bek yam an da un. Chau Yesu ka me un au, an hai kham cha nang wak plan, pang ka lui au an pai de, de kon de an lep chu an. Mo an ka me au, mo an ka me au, mo an ka me au, kheng bek yam an da un. Chau Yesu ka me un au, an chau goi rim au ton khiung, sa au ka me an chau miat, an nang yong ho au to an. Mo an ka me au, mo an ka me au, mo an ka me au, kheng bek yam an da un. Khui tang ki chu chau phia la ai. Ro se un du kun ma ta ya pi wai ke, kei goi ton kung ton hlang, ton di ton den, kei yau la ting yau kyo tra chau phia, ton che ton i. E goi la ksü me ma de bun la lot phi lot ran, de bun kham cha cham cha, ki chu ming la chau phia. Ta si, pynta sngai ndi, pang nang lai ta blom tra chau phia sngai ndi. Ken kyo tra an da, long kut bok e. Long si e sam lu la klang la long kut bok e ni. I mu long kut bok e ni mu si, symbai sam lu la kut e bok tra i. Pynta sngai ndi, au nang ka si ka sang klang de, klang ne de. Pi wai ke ton che nang kam no ka blang hao. Tang kheng no kheng phem e. I mu long kut bok e ni. Se de gen tu long kut bok e ni. Te tang di an, se nang da kyo ka kai. Et nang tem ye un hen. Hen ke, sa ke nang klai khap ke, ke lu pu un khap ping ke, khap tamai ke ali, ke lo lok un khap ke. Ko mu bai jen e ti ni mo, e lo kut bok e ni mu. E kut de bok u mo, e kut de tang wat ma e. E kut de tang zati, e kut de tang yang na. Ko mu bai jen, tang yang nam di, sin to, nto de apiat, nto de nglet, to de lo pa, to sa, mo ha. Nto de kenin. Ko mu bai jen, i mu kut bok e ni mu, e lo wi kut tang bu, tang tai chau phia. E lo kut bu da, wi nyin chi snga chau. Tang kiam chau Yohan, blak dang 3, blak de 1 to cham 8. Tang kheng kyo tra ni mu, ba bai klang ne chau Yesu ta long kut bok e. Me la sra kat kiang chi i ju Nikodin di. An to tang chum Parise ke. Me la chau sem. An chi ha ju la pa ho klang chau Yesu ta tra. Chu yam jen, chau Yesu ma chi gi ho tra. An chi ho klang. Au nang klang ta mai, i mu, i man an no. Che me ma, an a bun ma lep pa kung chau phia, sa an bu kut de bu u bok. Yam ho klang ta chau Yesu bai jen, an chi wi da ta chau Yesu. Chau, ti a sak dang u che. Bai me an nang wi sma bu wi de. E wi ren bu nang de chi wi lep bu tang wat ma an chi wi kut de bu u bok. An ka nang sma bu wi lep bu tang keng wat ma an. Ban jen, chau Yesu chi wi doh ta Nikodin. Mai ka mu po sra i kat kiang, mai au na ka blo ma long kut bok e ni. Ti nyau na, au nang klang de me na. Au nang klang de i mu i man an ta mai. Che me sa au kut da em, da wi nyin snga chau. An nang a bun ma cham pa kung chau pia. Lung si sam da la bai jen. I mu yang na ma. An kut de tang yang na. I mu wi nyin chi snga chau ma. An kut de lui wi nyin. Ko mu bai jen. E chi lo bu wi kut de tang wi nyin, wi nyin chi snga chau. Sa e te la bai ho klang ne chau Yesu. Long kut ta e bok ni an sang lang lui. Ba bai ma i mu sra kat kiang ka mu pot i di. Kio tra chau pia se se. Ka mu pot Parise. Ke ma an a ku blu na ma. Pang sing da chau Yesu da. Lo kut bok e di. A mu ma chau Yesu da wi yam pa u bok chi kut de bai jen. An chau sing da mu. Ko mu e ti ni e kut de bok u mu e kut de tang yang na. Ko mu an to de no zati. I mu no zati di mu. An to de pang klui. Ko mu an to de pang klui di. E a bun ma cham pa kung chau pia. Tang keng no zati di. Sian to, an to no. Lo pa, to sa. No sing kok teng i. Sing klui teng hum i. Kedi mu du, nde tang yang na, e ti ni. Ko mu, au snga. Ko mu bai jen, e chi lo ren bu nang snga. Ko mu bu, e gi to de no kedi, e kam than sing kam kiang ren mai. E a bun cham e lot da a piat, e nang a bun cham e cham pa kung an chau. Ko mu bai jen, e chi lo bu wi kut de bu tang wi nyin chi snga chau. Ko mu bai jen, kun ma ta ya pi wa e ton che, e nang ye un long si e sam lo la, kam jep em, pang sing da an mu, bai le e hai kam kut tang wi nyin an chau, bai le e hai kam kati se cha, ta an chau. Cha nang bun ta jep em ni ma, a mu ma bai da i ta, tan che me ma lep je, ta je, ta blem, a bun ma i da sui e ren. A bun ma i da chui e jep em di. An sang le tang keng no e. Long jep em ni an sang le tang keng no e. Che. Nang mu po keng no e let de, nang mu po no e. Da ta, sing kam kati se cha ta an chau, e chi bun la kam jep em di. Nang mu po, e na da, a lok lek chau pia, e chi bun la lep kham jep em. E kham jep em ni mu, ja si, ja e nang bơn la pên kon an jao. Tang kiam jao Yohan blak deng u blak de, kơ le e sian da. Ba bai ma, ga sing mu, ke rap lai an jao, ke hnyem an ke gidi. An de, ke pên du kon jao pia ha. Sa e hnyem an jao, sa e rap lai an jao, e ma nang bơn pên kon an jao. Bai le e meh jrang mhôm kheng khlep, sa mu jam kon blut, kon pieh ma, sa nyam to kheng jrang. E a bơn ma da ta, mu kon e. E a bơn ma da ta, kon e. Ko lưng si, ko lưng an nyam to tang kheng jrang khlep. Ko mu bai jen, to ta bai jen, i mu long kơt bok e ni ma sa e bu wi kơt bu tang wi nyin jao, e nyam lep ma tang jrang, kon an jao. Ko mu bai jen, ku ma ta ya, pi wa e ton che. Long kơt e bok ni an a ri dang khe tang kheng. Wi nyin ja wi nyin e. E kơt e bok ni mu bai le e hap jrang. Ja nang jam pa kưng an jao. E ha hap jrang jư e tang ja nang jam pa kưng an jao di. Ko mu bai jen. Ja nang bơn e ta lot da tu kha kin dai. Ja e nang bơn la pên kon an jao. Ja e nang bơn la lep goi to pa kưng an jao di. E lu kham bu kơt bu bok e to ta bai jen. Nang e kam na long ba bai lu ta kơt bok e ni. Chi pên la ka sik sang klang de. Ta pi wa e ke ton che sa ngan di. Ke ye la ta ngiao lai. Kyo tra jao pia ton che ma. De e bơn ki chu ming la jao pia. Ta si.